Li dir, par lafwa nou pou triyonfe. Par lafwa. Par lafwa nou, par lafwa. Oubli kantik la. Aleluya. Par lafwa nou pou boulvers lemond. Par lafwa. Paster Padmini, nou lennmi pou marse latet bese. Nou fer kouma Bondie pa trouv ou. Aleluya. Ou la par lafwa, bann dimoun ki'nn kritik ou, bann dimoun ki'nn koz ou koze. Mo dir sa, frer Donovan, dan to landrwa laba, bann dimoun ki'nn kritik twa. To'nn dir, fer enn lazout, bann la dir, fer enn lazout. Hein? Bann la pou koz to koze kan to marse Zezi aster la. Zot pou marse latet bese. Labib dir, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Pa per ou bann lennmi. Nou kretien, nou pena lennmi nou. Labib dir koumsa, mo pou beni seki beni twa, e mo pou modi seki modi twa. Sa mo dir, pa modi personn. Pa koz dimal lor personn. Pa kritik gouvernman. Pa kritik zot landrwa. Bann la dir koumsa, to ena si to res dan nik fourmi rouz. Mwa, mo res dan nik fourmi rouz. Bon, enn fwa nou ti al manze avek, be, Pos Lafayet. Mwa ti manz dipin o fri de mer, mo ti manze, ti ena enn ti mamzel dan ti snak la. Li'nn get nou, trouve de etranze. Li dir koumsa, kot zot reste? Mo dir, Batri Kase. Me nou pa res Batri Kase, nou res Sint Krwa, Ter Rouz. Li dir koumsa, li dir mwa, "Oh, mamzel," li dir mwa, "laba ki ena move dimoun." Mo dir, "Wi, mamzel, Pos de Flak ki ena bon dimoun." Res trankil. Zot pe konpran? Nou bizin pa onte kot nou reste, mem si nou res dan nik fourmi rouz. Nou enn lerwa, nou enn prinses dan nik fourmi rouz la. Labib dir to pou enn far dan to landrwa. Amen. To pou enn flanbo dan to landrwa. Labib dir to enn tirban rwayal dan lame de Leternel. Aleluya. To kritik mwa, to koz mo koze, dia ede. Korek sa, roule, sa bann la dir. Me selman, kan mo Bondie poz lame lor twa, bare. Enn zwenn kikenn, li met mwa deor dan travay, kriye, e mwa, mo sef dan travay la, li fer enn bann manier ar mwa. Mo dir, "Ah, pa fer mo Bondie met lame lor twa, hein? Dife lor twa." Li vinn fer lapey samdi, li tape enn loto sa, motosiklet kraze, larzan fane lor motosiklet. Kouma ariv sa koumsa la? Zot kone bann la ki dir? Bondie, frer. Frer James, so Bondie so lame lor twa. Kouma tape koumsa, bann la dir, "Frer James, so Bondie lor twa," ti dir, "Pa les mo Bondie met lame lor twa." E, nou Bondie ki kre lesiel, later, pa fer makadam ar rocksand sa. Amen. Pa siman blan ek landwi. Nou Bondie, li enn lespri. Amen. Labib dir, seki ador mwa, li ador mwa an lespri, an verite. Amen. Bann la dir, to'nn trouv Bondie? Tou dimoun dan mision dir, paster, to'nn trouv Bondie? Mo dir, wi, mo trouv Bondie. Li dir, montre mwa Bondie. Mo dir, be get Bondie la. Mo mem sa Bondie la. Li kre nou a son imaz, selon sa resanblans. Twa osi, to enn zanfan Bondie. Kifer to pe kritike? Kifer to anvi trouv Bondie? Zezi inn avoy so garson lor lakrwa. Ki bann la'nn fer ar garson la? Ey, pa ti ena dipin, li fer zot manz dipin, pa ti ena pwason, li fer zot manz pwason, pa ti ena divin, li fer delo vinn divin, li resisit bann mor. Kot li'nn pase, li donn lape, lazwa. Dernie kou ki zot fer ar li? Zot krisifie li lor lakrwa, zot koulout Zezi lor lakrwa. Zezi inosan. Aster to anvi trouv Bondie, be ki to pou fer ar Bondie? Li'nn avoy so garson, to'nn tie so garson, to'nn touy so garson. Avek tou, anvi trouv Bondie. Enn kikenn enn fwa dir mwa koumsa, montre mwa lafwa lor enn plato, lerla mo pou krwar. Montre lafwa. Bann la dir Zezi, fer enn mirak, mo pou krwar. Mo dir, frer, mem si mo donn ou enn plato, mem si mo anvlop li, mo amenn li kot ou, ou gard lafwa dan ou lasam, ou pa pou krwar. Garson, to reve. Sa ki apel lafwa, get lafwa pou rantre la. Lafwa, se enn demonstrasion. Aleluya. Ser, mo kontan mo trouv ou se matin. Aleluya. Les nou aplodi Segner, se misie, se madam. Aleluya. Moi et ma famille, nous servirons l'Éternel. Aleluya. Li bon kan nou koze, nou profetiz la parole de Dieu les uns les autres. Aleluya. Get lafwa. Lafwa, se enn demonstrasion. Nou Paster Padmini, lafwa. Amen. Nou si nou ena lafwa. Amen. La foi est une assurance. Jesus is Lord. Praise the Lord. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Lafwa, se enn demonstrasion. Ou amenn bann kiksoz dan linvizib a ou pozision. Amen. Ou reklam bann kiksoz ki Bondie inn garde. Aleluya. Kouma sa frizider la finn vini, finn rantre, sa latab la finn rantre. Sa, lafwa, se enn demonstrasion, lerla ou trouv li realize. Ena dimoun, boukou dimoun per pou koze de Bondie, pou azir lafwa. Labib dir koumsa, eski kan mo vinn lor later, mo pou trouv lafwa? Li pa pe koz bann dimoun ki pa'nn born again la. Savedir bann kikenn ki'nn born again, eski mo pou trouv lafwa? Parski Zezi kone bann kretien pou vinn materialis dan le dernie tan. Boukou kretien materialis. Li pa enn pese kan ou vinn materialis. Me si ou ekse, ou vinn enn vre materialis. Nou lor later, nou bizin bwar, nou bizin amize, nou bizin enn ti televizion, nou bizin enn ti frizider, vre manti? Aleluya. De portab nou ena. Mo, defwa mo dir zot koumsa, mo ena sink mont. Ou rankontre enn kikenn, li ena de, trwa televizion dan so lakaz. Vre manti? Enn kretien. Amen. Selman li ena enn sel Labib. Ou trouve, personn pa dir amen. Savedir li vre. Aleluya. Enn sel Labib. Labib dir, apot to Labib. Ler pe rod sa Labib la, li akoz, me kifer pena rod to Labib? To bros adan, kot to garde lematin? Dan frizider? Enn fwa kikenn pran so linet, rod so linet partou, pa trouv so linet. Li al ouver frizider, so linet dan frizider. Ou bros adan, ou gard li kot ou laba, kot ou abitie gard li. Lematin ou pran bros adan. Me ou Labib, kifer bizin rod ou Labib? Ou enn kretien, kouma ou kapav ena enn sel Labib? Ou ena pwalon, ou ena deksi, ou ena karay, ou ena ti karay, ou ena gro karay. Me Labib, laparol de Die, kot ou kwi ou nouritir pou manze. Kouma ou ena enn sel Labib? Li pa normal, exkiz mwa, pou enn kretien ena enn sel Labib. Li pa enn zafer normal. Ou materialis. Me de kote spiritiel, ou zero. Ou bizin enn kikenn, enn kikenn ki ranpli de Lespri. Savedir enn kikenn ki pe persevere, enn kikenn ki pe mouvwar dan Lespri. Li pe investir. Zot kone, ladernie fwa mo vinn la, mo trouv frer la pe priye pou so madam koumsa. Priye avek enn lafwa. E mo get sa, mo kontan. Ena bann misie, zot priye pou zot madam, madam dir, ki to, kouma ena demon, mwa, ki to bizin priye pou mwa? Ki to priye, mwa ena demon lor mwa? Zot pe konpran? Ou kontan? Pou enn kretien, li priye pou enn dimoun, li parl an lang. Fode li ranpli di Sintespri limem. Amen. Ler li konekte koumsa, sa lonksion la, li konekte, sa kikenn la, li parl an lang lerla. Kikenn la fode so lavi drwat. Enn fwa, kouma mo konverti, enn frer dir mwa, priye pou mwa. Mo dir, pa bizin priye pou mwa. Dir mwa kifer, mo priye, to parl an lang. Mo kone mwa kan pe fime, mwa kan pe bwar, mo kone nanye pa pou pase. Mo dir pa priye, mo priye, mo dir pa priye pou mwa, mo kone nanye pa pou pase. Enn zour nou pe priye. Nou pe al priye kot enn frer. Mo rant dan lasam, mo koumans priye, priye, pe anzenou, pe priye dan lasam la, tou bann dimoun pe priye. E mo batiz di Sintespri. Mo ti kone mo korek lerla. Amen. E frer la priye pou so madam. Madam la batiz di Sintespri. Amen. Yanda rabakabada yasanto robo. Amen. Aster mo dir, Seigneur, kot ou ete, dan loto, dan transpor, partou, parl an lang. Parl an lang, kontign parl an lang, edifie ou parle an lang. Demon, zot per le parle an lang. Enn fwa mo pe priye pou enn kikenn. Kikenn la pe get mwa, pe riye, fer bann grimas, kot grif nou, tousala. Kan mo koumans parl an lang koumsa, inn res trankil. Demon la inn kit li, inn ale. Ler mo dir, Ser, be, kifer kan nou parl an lang, ou res trankil? Li dir, avan, tou seki zot ti pe dir, mo ti pe konpran, mo ti pe anvi, kouma dir, detrir zot, grif zot, trangle zot. Li dir, kan zot koumans parl an lang, mo pa'nn konpran nanye, mo tonbe lerla. Zot konpran? Le parle an lang, mo pa dir li enn pwazon, li enn pwazon pou lediab. Amen. Le parle an lang, kan nou parl an lang, nou edifie noumem. Amen. Aleluya. Yer, zot ti parl an lang yer, avan zot al dormi? Amen. Ti parl an lang. Ti parl an lang yer, avan zot al dormi. Kan zot leve gramatin, zot parl an lang. Amen. Parl an lang gramatin. Aleluya. Ou parl an lang, pa bizin per Bondie sa. Ou pe ouver labous, ou parl an lang. Kan ou pe parl an lang, Labib dir nou pa pe parl o zom. Pa konpran. Nou pe parl a Die. C'est un langage des anges. Abe kouma zot pa parl an lang? Pol dir, mo rann gras Bondie, deski mo parl